Hello, ripengrang. Na·simang sakantina sa·stai, good morning. Ian date 27, ja 3 mo. 2025 ne. 2025, degiman an·ching da·alna ra·bagipa house aro ending-ko joljol nirange nokmo. House aro ending ne. House aro ending-ko ine skang 26 tariko kal·anggipa number-rangara first round aro second round mo. First round-ora baitako kal·anga na, first round-ora ia 14ko kal·angaha. Aro second round-ora 89ko kal·angaha mo. Ia 89ko kal·angaha. Iako kal·anganio na·simangna mijalni bakrangode na·simangna house aro ending-an mo. Na·simangna ending-an na·simangna success ong·na gita man·taia ne. Atcha jeba ong·china na·simangna da·alna ra·bagipa house aro ending-ko joljol nirangna gita man·taigen mo. House-to ra·bara, 9 house, 3 ending, 6 house, 4 ending ne. Na·simiko ra·bo, 93, 39, 64, 46, 34, 43, 69, 96, 49, 94, 63, 36. Na ian dake ulta pulta dake kal·na gita gualnabe. Gutio na·simangna maimairangko select ka·e ra·ba na, ta na·simang nirangna gita man·gen ne. Gutio select ka·e ra·bagipa number-rangara skanggipao 27, 27 aro 39, 93 dake ultabo ne. House aro ending donga. 39 aro baita na, 31 mo. Iako anga da·alo, da·alni bakoba select ka·e ra·baha. Iako ra·bengan na·simang ulta ka·e ra·na gita gualnabe. Angni namna kal·ako anga choose ka·e mesokna minggittamko ne. Degiman da·o na·simang gutiko niangna gita man·kugen. Gutira skanggipao 17, 17 aro 63, house aro ending donga mo, 63 aro baita na, ia 48 ne. 48 mo, de iako da·alni bako, konikon kal·e nina gita gualnabe ne. De iasan da·alna ra·bagipa video-rangde, na·simang namnikangode channel-ko like aro share, subscribe ka·e donangna gita gualnabe mo, sakantikon mitela.